D issetma, azul ɣif-wen. Azul ɣif-wen ay arraw-inu. S yisem n Ṛebbi iɛezzin imqur, ad nebdu leḥdit n wass-a. Leḥdit xef iǧ n nnbi izrin ict lmeḥna, ikkan ɣif-s ur tekki xef agd iǧ n bnadem xef udem n tudert. Nnbi-ad isem-nnes Sidna Yunes, sslam n Ṛebbi ɣif-s. Ikka Sidna Yunes ad ittɛic g iǧ wansa isem-nnes Ninwa, g Lɛiraq. Lqum-nnes ar ttɛbaden laṣnam. Inna-sen Sidna Yunes: aya tteggim, isem-nnes ccirk billah ɛezza wa jall. Ur i-issufeɣ, issexdem leɛqel-nnes. Iffeɣ zzig-sen, idɛu-yasen, inna-s: akmat, d akun id-yaweḍ iǧ n ssexṭ d lɛadab n Ṛebbi akswat, ssaha carḍ n wussan. Iffeɣ tamazirt, irwel. Ini g iǧ uɣerrabu g lebḥer. Ihij lebḥer, ar kkaten lmujat aɣerrabu. Idda ad t-ččin waman. Msassan, nnan: ixess a nger ilan. Wenn d-yusa ad ibḍu ɣer lebḥer. Grin ilan, ffɣen deg Sidna Yunes. Iwa kukren zzig-s, iddex netta iga seg tagmat taxatart. Ɛawden-asen tikkelt tis snat. Grin ilan, ffɣen deg Sidna Yunes. Ad ismuqul, igra aqerru-nnes ɣer lebḥer. Iḥaṭer-as iǧ usrem akswat, isseɣli deg ddist-nnes. Am wen d-iddan deg Lqur'an Lkarim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم. صدق الله العظيم. Sidna Yunes yufa-n ixef-nnes daxel n ddist usrem. Inna: matta uya gix? Gix aya d isul Ṛebbi ur i-d-iwci lameṛ-nnes. Iqqim ar ittẓalla, ar isteɣfira, ar isteɣfira i Ṛebbi, ar ittini: ya Ṛebbi, sameḥ-iyi. Gix aya bla ur i-tuciḍ lameṛ. Am wen d-iddan deg Lqur'an Lkarim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صدق الله العظيم. Iqqim Sidna Yunes, ay arraw-inu, daxel n ddist usrem. Ur as-ijri walu, ur t-ičči usrem, yuder. Wala inni ar isteɣfira, ar ittẓalla, ar isteɣfirla, ar ittẓalla, idɛu-as. Allig as-isseɣd Ṛebbi, iwca lameṛ-nnes ad iffeɣ. Am wen d-iddan deg Lqur'an Lkarim: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. صدق الله العظيم. Iwca Ṛebbi lameṛ-nnes, ay arraw-inu, ad iffeɣ Sidna Yunes ɣer s acar. Issufeɣ-t-id usrem. Iffeɣ-d xef udem n yiǧ n wacar, deg-s taxsayt tazeggaɣt. Sidna Yunes iffeɣ-d iḍɛef, yaɣ-it ca. Iqqim al ittett seg texsayt tazeggaɣt, al ismalu. Allig t-id-iɛayd ṛṛuḥ, irra-s-d cwi Ṛebbi ṣṣaḥt-nnes. Iwca-as-d Ṛebbi lameṛ-nnes. Inna-s: ddu ɛayd s asun-nnek. Ddu ɛru lqum-nnek ma igan. Am wen d-iddan deg laya lkarima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. صدق الله العظيم. Sidna Yunes iɛayd ɣer s asun-nnes d lqum-nnes. Yaf-ten-in, dda ihda-ten-id Ṛebbi ɛezza wa jall. Umẓen abrid. Ar ttgin lḥasanat, ttabaɛn abrid n lxir. Issen is ixḍa, issin is izwir awar n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Ayen ixṣṣa-s ur t-itteg. Tfeṭṭa daha lḥdit n Sidna Yunes, tiwi-yaɣ-d ict n lḥekma. Matta nettat? Bnadem ixṣṣa-s ad iṣber. Amek as-iwca Ṛebbi ti ẓẓirnin, amek as-iwca tis ur ḥlinin. Ṛebbi ixṣṣa ad da-iɣaṛḍ, ixṣṣa ad isteɣfer, iɛawed iẓẓal i Ṛebbi, ittr-as ad as-isameḥ. Ayen illan ayen, Sidna Yunes yiwi-yaɣ-d lḥekma-yad, lḥekma n ṣṣber, am wen d-iddan g Lqur'an Lkarim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. صدق الله العظيم. Arraw-inu, ar daha tfeṭṭa lqist n Sidna Yunes, sslam n Ṛebbi ɣif-s. A kun-aǧex kenni d lwali-nnun d imsseɣden-nnex g laman d lehna. Al lqisa ḍḍnini. عواشركم مبروك. Kamira xafiya, tiskari n uẓurn ɣ izmaz ṣṣeḍṣanin. ها قديدة. ها قديدة، راجع والدار. والله ما تقدر. الله يرحم والديك. الله يرحم الوالدين. Ma trid a sidi? Ufi xtat x tislemt, inna-yak tinu. أنزلت لي تقول لي خلق الدين. والله. أمي نسخة شمتان. أريح. هورا دا درغي وقايو. Ina marra a ten-twarem di kamira xafiya g ubrid n tbadu tamaziɣt. Iwenniten g igenwan. Tugt n twellafin imunen d ugriḍ ifulkin ɣ lmadiḥ d ssamaɛ s tmaziɣt. Ismaqqan ifulkin ar mmalan taẓiḍra n walli ten-ixelqen.